Hurminə həmvətənon, iyən çəmə dınyo tolışon. Azərbaycani Tolışon İctimai Şura nomiku bəmı, çı Şura İdarə Heyəti üzv bə Könül Rəsuli dəspardə bə oxonə Kulə Çoşanbə iyən Nəvuzə idi munasibəti təbrikon bə şımə rosnedəm. Tə ğədimə devronku jıqo Kulə Çoşanbə çı Nəvuzə idi, əvəsori bənadə xəyli şoy-voyəti dəvorniyə bə. Çı kanə sori oxonə ən xəşə ruj hisob bedə. Imən besəbəb ni. Çı xəyli alimon fiki qorən kul qıləy zəmin məno doydə ki, xələği-aləm məhz çəyku insonon ofəyəşe və əçəy hay ruziyən çı zəminiku beşedə. Əve əsas prinsipiş xəyə fik, xəyə sıxan, xəyə əməl bə çəmə ğədimə dini kitob bə Avestədə Zərdüşt peyğəmbəri tərəfo bəmə dəspardə ən sıftə nəsihət zəmini kaştiku karde. Oxonə Kulə Çoşanbə şəvi kılaşiku, şartiku peçinə iyən əçəy bəşə məhsul bə dast vardeku peşmandə sıməku haft qılə pay tumo karde, sute və çəvon piyo se kərə dı ım sıxanon vaşteyən hədərə ni. Xəyli yolə mənaş heste. Kulə şəve, şanbə şəve, əynə şəve, əzizə şəve, çəmə coni doji bəlon həmmə emo bısutu iyo. Tolışon ə kuli xokiyən şonedə. Maştənə əvoni de ya Xıdo, kanə soromon çok dəvarde, tojə əvəsorədən çəmə ruzi-bərəkəti bol bıkə sıxanon bo şortu kaşteyo tojədən hozı bə bicori zəmini sape şodən. Kulə şəvi həmmə dıştə xıyzoni ico ıştə kədə dəvardonin. Haft curə xorəkon bə sufrə ənən. Əncəx xəyə qəpon, sıxanon əkə-əjənin. Maşkədə sıp kinon, vəyon dıştə tojə sə qulon bə ovə sə ruhoni əşin. Iştə çəş-dimi əşıştin. Əvon bəştə kə oqardeyədə çəvon inon, hovon, həson bəvon hıqo ruşnədə bıbənən əvotin. Və kəy bə har co ə ovi piyəşandin. Xırdənon yolon de qədə əyilə ləvuzədə ıştə dardı bəlo beşo, noxəş nıboş, ağılmand bıboş sıxanon tələkəy əjənin. Məxluq de xəyli nozəynə sıxanon dəvardə bə oxonə Kulə Çoşanbə peş bə Nəvuzə idi, əvəsori hozı əbi. Nəvuzə idi həmmə ğam-ğəbulon və hətta dəyəndı kinəsə duznumə ya peçıqə kəson bəyəndı dast ədən, bəyəndı kə əşin. İyəndı idi təbrik əkən. İco əvotin, ico əsırin. Iştə mardəyon ziyarət əkən. Hurminə həmvətənon, iyən çəmə həmmə tolışon. Iştə xəlqi jıqo xoşə əxlaqinə, ğədimə adət-ənənon ımrujən noğo karde çəmə həmməy ğarze. In mubarək Kuli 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 Çoşanbə iyən navədəki Nəvuzə idi munasibəti şıməni təbrik kardəmon. Şımə Kuli Kuli Çoşanbə iyən Nəvuzə id mubarək bıbu. Bə Xıdo dıvo kardəmon ki, ımruj dınyoədə məydon beşə mərəziku həmmə insoni hifz bıkə, mardəyon rəhmət bıkə. İnşallah, ım tojə sor bə həmmə milləton, əmənən çəvon dılədə ən xəşə rujon nəsib bıbu. Dınyoədə sulh, boəti, əmin-əmanəti bərqərar bıbu. Şımə nuyə sor bud bıbu.